Esomero lo etatai ko Katakwi District, Epel Memorial, kotoma Oŋoŋoja, ŋes akorak apugan isomaeta lu edolete imilionin 400 kanu aitam aikeun asioman karikan okide. Esomero lo ŋes lem ejai eutara kede ekadakada lo amamus kede icuman lu epedorete esisiak aitwasam ageun ne etegeare President okaru kalo atubor. Apolokiniton esomero lo Nicholas Ochana ŋes ekariei kanu adumun isomaeta lu ka obu ilaira aikeun asioman kosomero kalo. Ijai ne kede idwe lu pedotos 34, konye lu apedosi kapane awadikaun kede aŋito na UBTEB eraasi 19, ŋes da kwana idwe lu esodite awadikaun. Epolo lem ekadakada, arai ilemu itosom etuŋanan, ineranar kede ituŋa, ilip ibore na alailo, ilip alaije, ŋes lem iŋarakit idwe, toni iswamaite ibore lem nejokuka, itosomaite ibore lem lipan. Adolutu lolo icuman ne, epupi da akwana iyalama, naarai naŋ adoŋaram lelipilipitoi, ileleba ŋo da acuman lolo ne. Ijai acuman, iriamutos departments lu kere, iroko ace ijai Soroti. Icuman lu iŋarakinete kwana iso aitutuor idwe lu kedidio kere ne ekoto acoa ne ojokan. Eŋarenikiniton idwe lu osomero kalo Samuel Ole ŋesi da abu isinyikoik esisiak luce aidar iboro lu jokan tetere epedorete aigaŋakin luce idwe da moi lo. Aparasia ŋun kere esisia ber iso kede iboro ŋul egwelitos euriak. Konye ejai program lo apotu ituŋa lu administration olimokis iso ebeit aiŋaun materials. Konye lolo iyalama iso aiŋaun materials, teŋo kwana ebeit akosi asioman alosit akonye ejok. Kosi ebakai duc ageun nes erono, iŋetakini da ageun ne ejok. Arai da ilak iŋata iso lem ice boro lu amamete, konye kopani iyalama eoŋ noi, iyalama ikataun naarai apotu iboro kere, kwana ebeit akosi asioman alosit ejok noi, naarai ejaas kwana iboro kere. Ayalama do kwana ŋun itai. Aci kwana akion polo itubunoi itai. Kanuka TV East, Solomon Eramu, ko Oŋoŋoja, Katakwi District.